Nasib apes yang dialami Muhammad Rapi, salah sikok warga yang balik di Lorong Tembusan, Kecamatan Seberang Ulu 2, Palembang, sudem kehilangan motor di jero parkiran kosan yang berado di Jalan Sei Item, Kecamatan Ilir Barat 2, Palembang. Pelaku dewek terekam kamera pengawas kosan pas lagi beraksi. Inilah detik-detik pelaku maling motor terekam kamera pengawas, yang tejingok jelas kalu pelaku sedang mondar-mandir bejalan kaki di jero teras kosan sambil jingok situasi luar kosan. Di jero rekaman kamera pengawas jugo, pelaku tejingok sempat ngambek jaket kotak-kotak warno biru yang tegantung. Sesudem itu, pelaku langsung ngidupke motor korban terus belari keluar kosan. Kejadian bemulo korban yang sedang istirahat tedok siang di jero kosannyo yang berado di Jalan Sei Item, Kecamatan Ilir Barat 2, Palembang. Yang mano menurut korban, motornyo dewek diparkirke di jero teras kosan, tempat dirinyo tinggal dengan keadaan dikunci setang. Cuma menurut korban, kunci remote motor masih berado di dashboard motor. Korban jugo jelaske, dirinyo sadar motornyo sudah melenget pas bangun tiduk. Jingok motornyo yang terparkir sudah idak katek lagi, korban yang panik langsung jingok kamera pengawas kosan. Bener bae, ruponyo motor korban diembat pelaku sekiro jam 3 sore. Korban ngungkapke kalu yang ngembat motornyo ialah kawan begawenyo tulah. Pelaku sempat ditelepon korban, cuma HP-nyo sudem idak aktif lagi. Atas kejadian tersebut, korban laju datangi Polrestabes Palembang guna melaporke motor kesayangannyo yang lenget, merek Honda BG 2388 ADC warna biru, dengan total kerugian diperkiroke 19.500.000 rupiah. Posisi motor dalam kos. Terus? Kuncinyo di dashboard. Aku posisi lagi tidok. Kapan kejadiannyo? Minggu. Pas kito nyingok di CCTV tu, kito kenal dak samo wong itu? Kenal, Pak. Kenal, e? Tetanggo kito dewek apo wong jauh? Kawan begawe. Oh, kawan begawe ngambek itu. Iyo. Nah, kito sempat hubungi dio dak? Sempat, Pak. Apo katonyo? Dio ngomong lagi nganter bininyo. Nah, kito ke rumahnyo dak? Idak ke rumah. Tahu dak itu rumahnyo? Idak tahu rumahnyo. Nah, dio ngomong, pas dio ngomong nganterke bininyo itu, nak nemui kito dak? Kito sebut dak motor kito dio ngambeknyo? Yo, dio ngomong kagek dibalikin pas sudah nganter bininyo itu. Terus pas ditunggu dak datang-datang. Idak ado datang, nomornyo diblokir langsung. Terakhir komunikasi kapan itu? Yo, hari Minggu itulah. Hari Minggu. Mak ini laporan korban sudem diterimo pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjuti oleh petugas Satreskrim Polrestabes Palembang. Suryadi, PAL TV.